Ole daɗi nggu, takalada ate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba panewe Wejewa. Toma da tarenge po ne li'i kabolana Morida Mori Yesu Kristu. Beda kata mendingi betul pegata, wali Nyawe Matua kata tabaya. Beda kata tabaya. Ala Ama ma, anena sorga dana, ma parada kawekina aro sagamu Mori, ma pamalangi langtakaw, enga nyage bukoro gelu karawa ma, bo enga nyage buyama we maringi malala. Mono diana we nebinane Ama bawaikoma, da oro pawisiki ma we, da oro pandeki ma we. Taka dua ate mo we. Ala Ama ma ne sorga dana, ne mapakako ne kalo katoleka ma, dana mapandeke ba mawainge pangeda ma pande atapia ma. Takane li'i kabolamu nyawe pareke dekera ma. Eminane gai kamatada, kamarengena we li'i kabolana lugu limamu. Yako mapande banakata maneilo. Kamapandege, mono kamapuisia ma, pamareke dekera ge tilu toleka ma. Lima ge tabaya ma Ama, ua opi ma dinga lakona padoku padenga ma. Oro ngarana Ana Manimu Mori Yesu Kristu, ma papene ge subaya ma. Amin. Ole daɗi nggu, lina Morida parengenda ne lodo, tadeke wangge wali buku renungan Wasiat, ne katowana we lungguna we. Papangeda amawuke. Tadeke wangge walina surata Lukasa, kawuku a 24, mata a 44, dukina mata a 53. Takana pakanamda ne lodo, na mata a 45. Lungguna we lina Morida. Nia kana wuda we papangedada, gai kapandege pategida surata. Ainandi. Ole daɗi nggu pamanorana Morida Mori Yesu Kristu. Wainge patanda mono paeta buku, lapata parenge we patekina ia ata. Takanda na mapandeki we, bata pandege apa we kambuna we ne peteki. Dukue dapa wainge ia kalongga mono rapa, bana marawi dowe, na dapa mangewala papangeda bata pandege. Yong wai lampu papawenggara. Ne katawadana mono apa we nena pona a kapotana na dapa mangewala we. Ne ba ata poduwanda ne papangedana we na daɗi we mono wainge. Na luwa na ata, na pandege ina we surata bia. Taka yodi ko ata, a pandege apa we kambuna we, ne patekina surata bia. Diana we Mori nia daukona, a wukenda papangedanda. Ole daɗi nggu, Yesu na padelo kawekina, mbarda ana papanungana, lenga na pakede wali tilu ata mate. Na palolo dawe ana papanungana, malangara kuana we a matulisa tubana Yesu, ne surata bia dana, na gana kua bani. Ne nyawe pukena we a peni ngo pengu. Papangeda atena taka pengu. Tubana surata bia, dana mapandeki we. Ba pasela we wali parawi dodo Mori. Pada nyako we a wukenda we papangedanda. Alkitab surata biana Mori, ole bana pada pambuku biasa we. Ateki we tubana ata ulu. Mono ole bana pambuku biasa we. Ateki we pata parawi. Taka lenga na padelo kawekina Karitu, lende ge libiana. Na mawuke we patanda mono papangedanda. Lapatana toma we. Bata eta mono pandege, ne pakambu atena Mori, ne sou mono mara. Ole daɗi nggu, pamanorana Morida Mori Yesu Kristu. Na mapande pengu powe. Pata kalairo madingi mbarana Mori, gai nanggu kana wukenda we papangedanda, ne bata tanda we surata bia. Dana tito kiwe bata pande di, ba apa ngarana, kawuku mono mata pira, duki mata pira, apa tanda, takana mapande kaipo we. Bata pandege, bata pangeda ge, mono ba waikan dekera ge tolekana. Ne tilu ponu tana luwana parenge mono binggu ba pangeda bata putu. Waipo na mangewala wali mbarana Mori. Gai ka pandege panjenge atena, mono pandege pambei atena Mori. Menda kata tuke mbarana Mori. Lende ge ate amawuke, mono tambaya, gai nanggu kana wukenda we papangedanda. Amin. Menda kata tambaya. Ala Ama ma anena sorga dana. Mori ma Mori Yesu Kristu. Mapalangi langtakaw o Ama, matada, marenge banggo, li'i kabolam. Apa nunga ma. Ga kinagune mampakako na ina kalo katoleka ma. Ka enga nyangge, upalede ngiyaw Matua. Yama mangewala papangeda. Gai kama pande Ama, ba matada, ba maeta go na ina li'i kabolamu surata bia. Mono, kana mapande domo kai, ba mareka dekera ge, ba mpakako ne tilu toleka ma. Ama ma, anena sorga dana, ne li'i kabolamu, tane ko ma ate dana ma, iyata iyata. Yama pawisi Ama. Gai ka mareka dekera ge ba mpakako, tilu toleka ma. Uwa opi mani ngalakowana padoku padenga ma. Lima ge tabaya ma Ama. Olo ngarana Ana Manimu Mori Yesu Kristu. Ma tabaya Ama. Amin. Ole daɗi nggu, duka kina li'ina Morida, parengeda ne lodo. Da bula kangge, like we, subscribe we, mono ba paratungge barna ole dawadeka. Ne bata paratungge, ole kai bana bata talarangge ne li'ina Morida. Maringina.